ТӀаккха вайна ма гӀар, Дала гаргало хоттар эггара Далла дукха езаш йола моттиг я. Гаргало тедар эггара Далла дегӀана гоама йола моттиг я. Цудухьа гаргало шоца хоттар аьнна, из ийла нигат долаш арадаьннад тхо. Цу белхах. Оаха лелабар из болх ба. Ер яс хьоша, ер яс дика хьоша, хьоша дийна. Ер йиша-воша вар хьа, тха дас, оал атта хьале шун дас. Са атта хьале йиша-воша вар. Цхьан, ер вена нахьа, хала гур васта. Хор ар муж мийс эли вол, ар муж дас. Цу хала дар тан латташ диве, цу хала. Цу хала дар тан латташ. Мана вачиш, биха вачиш, шийдил да хоза фуцуш. Мол хал, что, блядь, как не. Са связан долаш хӀама дийцад, йиша-воша. Мотт хьалуш, хьалуш. Цин са даъва, йиша-воша, са гӀам. Цунах алхьамдулиллахӀ, хӀама дийцад, воздух не хьабдуш хӀама дац. ДӀахо из дӀадолалу, хьаьрфар тӀа ца хилча, дац цох. Укх гаргалонна тӀа хӀанз тхо да арадоалаш бола никъ, из кӀаьнк да хьона. Цхьаккха тайпара цхьа хӀама, цхьаккха тайпара муш хӀама, цхьа хӀама дола кӀаьнк вац из. Из да хьона, шийна мичча Ӏохоавой да хьона, вахаргволаш, хьинаргдолаш хӀаман тӀа. Ламаз-марха мел дувцаргдац, зӀамига волча хана денз цхьаккха да хьона, ший хана-хана, ший ламаз-марха долаш. Из кӀаьнк ва, дика кӀаьнк ва, дика моттиг я, бакъда аьлча, йига яха моттиг я. Хьа яхар долча хӀаман хьалхарчоа, тӀехьарчоа, е малар ала яхаш. Малар дар ма дарий вай дийцар. ТӀаккха тӀехьа тӀаденна, тӀехьа тӀаденна дукха ма дий ераш. Царех цхьаккха тайпара хӀама долаш вац. Дика кӀаьнк ва, алхьамдулиллахӀ, дика моттиг я. Хостийша, хостийша. Жоп кхы шоана вазденча. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه وسلم. اللهم آمين. Амин. Выходите, девушки, все выходите. Ноги такого. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم.